Ассаламу алейкум, хайна вахт хайыр. Гьурматыкан цӀаӀхбы. Къийнийн йишди телевериллишин до цӀаӀхбишин едар. Дюнйел да гъугъу доюкван ацӀана шаир Низами. ЦӀаӀхбишин миллетын тарих откӀунна, доюквана Аллагьверди. Миллетык сес хъидхьуна шаир Вахид маӀъаллим, ГелмецӀни хивенче. Къийна ши ГелмецӀни хиве вобунма. ЦӀаӀхни миллет хъаб, хеппа доюкван. ЧӀакӀын хизанма чӀакӀы хъавъийн. Адамес гьурмат авъийн, миллет къалхмишаъийн, едар вобунма. Гьаманишти арайл магьурна са доюквана ед, заъфа, ворна ГелмецӀни хиве. Гьайни хаа ешемише хьи ворна Вегьеда халай. ЙицӀыкьебле ушах хеб хъавъуна, йицӀыкьебле ушахна ед. Хойре гаде, молийре ичер. Гьаште ши эбчӀесынма, джеква сана гаф аъас. НяӀхуӀбе гьаман ушахар дже чӀакӀы хъавъу. НяӀхбына дагъамийвалла къавджу. НяӀхуӀбе ени хивни арайл хизан хеб хъавъий, гьиджо карий. Шакъле къайхьес, шакъле ацӀахьес, йишди едаршике. Гьаште ши эбчӀесынма, гьаъаста гаф Вегьеда халайква. НяӀхбе дже кулфат бы чӀакӀы хъавъу, няӀхдын дагъамийвалбы джекӀле къаджы. Ассаламу алейкум, Вегьеда ханум. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, ишди хас. Хайна хай, хайна вахт хай. Явру, Вегьеда ханум. Янбаш, халкев. Ювун здоровье, ювун ушахар, ювун неведе. Аллагь. Ханчина, шун кулфатбы, худула, ишба. Мирзоев Халитна йиш зы, Мирзоев, ана бичайна йиш. Гьаманче зы, хемни исана йикъав. Машнена йикъ хлоп чко сана гьава. Къойне колхозерир ишлемиш йыхьана, къойне четин лугни валла зас хаппа гуш къабына. Зы са армия дак батмиш хьайни, етимиз ару. Къойне манкина зы шагьар захъа дыхаманды бакысы дагъан бачӀа къавъинди. О са къигьи къан, о къигьи къан. Саджил гиней къиджи. Воча ке хутӀашмиша а. Некъадар шала битӀашмиша. Ша даккен къазы хайба ле уьмби, даккис едис кумак хай. Гьайнахъ арид, гьайин хайбы, адамийква сана зала. Сарайбы, цӀавханабы, туалетбы, оян муян гыргыда ха. Къойне захъа хана цӀихебарле ушах. ЦӀикъварле ха са. ЦӀихебарле ушах ха. ЙицӀыс сана ушахыс даватбы, кьасунква сана, адамийква сана. Кьорла ахуна йизни гарда. Мани кьоӀнкъусуз даватбы гьаъийнбы, бала. Четинда, четинда, касибда, гъарибда, четинда. Манква сана уьмуьр али вахтар мана гьайна гидур ахкъана шакъ. Мана йизда адамийир колхозе ар. Садрий ыха, парторг ыха, Гьаш ыха, ревизком ыха, искалачир ыха. Къойне манбишихъа няк вуха деш, шакьрече цӀацӀан, партал ыха деш, мани вахтал лап дагъамна вахт вуха мана. Мани йисенче цӀедынбы, азакъа машин ха, машин косана тезеламиша. Зы манбы лап уфтанба чӀакӀы хъавъуинбы. Мектаб яхъаб, культурныйба яхъ хъилеб уинби. Директора, муаллимар сеза спасибо хуьн, вахтал яхъ хъилеб уинби. Грамотный ушахар дахъал вуха. Ну джохъа грамота гьасили уха, джос хайир хатиш джванеднишке. Знание хъаӀткьывишке. ХъаӀткьывишке манбы дившес вахди. Са ке харни гаде йизни хъаӀткьыйин, Москве ихьи, «Поле чудес» яхъар гьаркӀынма. «Поле чудес» яхъар. Къойне са ворна, Воркуте ихи, ну, Краснодар къаворна къар, манкъве хъаӀткьы, иеси вакъре. Юридический хъаӀткьы, манкъу юридический диплом умна. Мана шахте ишлемиш эхи, йыгъ цӀалли шабына харнар ыхана. Мана. Къойне смирно са ичий тикирна ичершина. Йичер къаркӀын, адамий саркьыле къий Воркутехъа къаркӀын, менкъе хъаӀткьын мана. Дохтурнар ишлемиш йиха, кьоӀни ишил ишлемиш йиха, гьашта къар Краснодар ворна. Ушахар хъабы, угъуй мектаб ма тӏалабас. Ишиб ма тӏалабас. Ишлемишир жайих. Ишлемишир жайихес. Манар махрих. Ап хуен би бала жожа, ну, наркоман ыха деш, терснан карбана манар шагьад ворна. Ыха деш терснан карбан би. Гьажин ушахардых акӏел, марифатна, къана жаман ушахар. Даккир гыр марифатнан адамий иха. Гойне манчиле къиени де, замгьа таву, замгьа таву, бала гьаман адамий де, мана кӏыла кар ворна, мангуле вацӏонна зы гьагуна замгьа, ну, дена. Даватбы аз нисен засе бала. Йизын гадебы хиле ушаху. Даватбы аз нисен засе саин йихит башкилав укъван гьайну хлопиш квасана, араб квасана. Ну, четиний валла бала, харап бажа. Вочекя хъокъабу, йигъни къренче, чайменче, ши жихасин манче, гьамани павар ши гыргыланче, йикъар хуташ. Гьамана йахъива ангаз бали ийгьесте. Гьайни йигъыл гьабкӏын. Зы манкӏи молодойнай. Армияни чожел къаб йахъ йизни. Дакк Азербайджан, дакк йыл къаб йахъ йизни. Едил къаб йахъ. Ед хурун ушаха, къасна хилла, яшла къийхьана хьунаще. Йахъ деший мана йахъас, йахъ къылкъарса йахъ. Гойне хьолле, михилле метр йахъын, издават къуваза саманчки учу чачамала. Хьува деший гьамана рагьматлы Зейнал манчина прорабий ворна, гойне сагьайн ворна, русский ирчу косанай ворна. Гьуччу за са манчикӏле гьейин къен ыха, Ахтыба, хьун метрини Ахтыбале йахъ. Йахъ гьамана нишенч гашера хъан алгьана йахъ. 3 метра гьайнут, 5 метра акьван. Мебу меб закӏуй дай хъавобуй бала жамаат. Гойне къырынгъет осан шала багьа амани. Баба олдуранни гына бишке кӏана, гьаманче кӏана, гашера къана, гьаман хани гъале алгъибчӏо, гъале Аллагь ахава къидай. Гьама закодухайин едаршкъа, ичершкъа Мединан бе, Рабба бе, гьабты деш алгъуди. Гойне вораби таа колхоз, даккел къахулли хиле вораби гьирмиша, манчи накъби ташмиша. Гойне вораби экка балканар. Балканаршиз вораби къикъаршан адышан гьейи акъана. Гьо, колхозна буйрмиша неш. Колхоз нотр пишала саркӏынна, едил Аллагь гьаркӏынна, зал Аллагь жерир гьаркӏынна. Ушах рурати гъала гьуво амана амин ацар ишез бала амин. Йишна хивна амин. Гьамангъуна дакк тасарруфат бригадир ворна. Гойне гьамангъус агъарчу, захъа хурун ушаха. Тек багъалаву. Ротан чеки бархын йизын ушах. Кӏава къиха, гойне гьажо бала хам, гой, гечи ва ба кӏава къиха. Гьамамна четинна вахт бала захъа вуха, гьамам четин база саман, йицӏыхьебалле ушах чӏахъа хъаб, йицӏыхьебалле дават биза сагьаба. Гьамангъукве хъыккине, гьаманар, гьайни хивын ворна, йизын ушахар хилла гаде ворна. Гьайни хивын гьаани даватбишиле эксигда сабжет ыха деш. Ма 13 даватбы ха, 13 истагъ. Гадебишисынбы пайни хаахъ эбши ми жан дихев зы. Ичериб, даватбы, гыргынбишике истагъар гьавъу агъеб. Вегьда хала гыгар югна, Мирза дайи югна адамий ыха. Колхозе ишлемишхьа, харра чалышмиш ыха, хьинна йижир. 12, 13 ушах манбише хатхъа, ыйжа сагъын, къоткуйн ушахар хъапкъап, гьажин ушахар. Вегьда хала югна хьунаще йиха. Дихьайинбы гьапӏу ушахар. Аллагь сагъда ажичена. Гьаште гьаманбы бери ерина гьаъийнбы мангъее. Югна хьунаще, югна къари йиха ман. Йижир гыгар чалышмиш йиха, гыгап заматаб, ышала аляптӏу, шала гьаште хиледе хьян хьеедеш ыха. Гьо, шин тагъе шахъа булах вуха. Гьаманче хьян ыккачан балкъ хъап-хъап мегъиман ушахар. Гьаште гадебы, ичерыб югунбы дихьа жон. Жоз Аллагь кумаг хьена. Югба дихьайинбы, гьарна-гьарна жоз хизанбы гьаъийнбы. Хивна хьунаще йиха, югна динчина хьунаще йиха, югра йиха жон ба. Югба чӏакӏ хъапы. Се дихьайинбы, хатта аша заматаб, адами хьунаще. Вегьда хала, жени рагьматлы Мирза дайи косана гыгар гьирматнани югни исан ыха, Аллагь рагьмат гьаъана, мана джига джаннат пише хана, мангъунаб гыргымишна дюньяле абкӏынни. Манбише 12 ушахар хъа ина, жона молийре ичий, хьойре гадебы, гыргынбы хизанбы, водунбы жохъа. Вегьдади кваши гаф гьавъуна, иште гаф гъаттиб хьинна. Шахъад гьичуд гьесин джаваб дена авхуйн. 13 ушах хет хъавъу ивойла хъийгъа, йишин джаваб гъаттим, шахъад ичта худеш гьесин джаваб. Заматабна кар ворна, зынар гьаъу жекосана, джеса ма кумаг гьаъа, жеку гьажрей хана де къасна едур. Хош гелди шу абы. Гьо, йизда абай замата уна карвуна, зас джеб йикканна сос ворна. Гьо, йишда абай ворна мана. Зас сей вана, гьо, закле йикканан мырад. ЙицӀыкъотеми пашти сем водун, абайква йикканчин. Югба вобумбы. Перизада, чарга уьхуь ичер, вобилобзур, гьа амани пери, Перизада, чарга уьхуь ичер, вобилобзур, ЦӀаӀхни миллет хав, хеппа едар, дойкан, хизанмы чӀекӀы хъавъин, ушагъар хеппа хъавъин, тербия гьивойин. Ассаламу алейкум, миллет цӀаӀхбишин. Ши гъийна вобумбы Къурдулни хиве, Гьусни адини хаа аб. Ши вобумбы Къурдулни хиве аб, Гьусни адиеван. Йишди телеверилишна гаф воб на гъийнина. ЦӀаӀхбишин едар. Миллет хав, хеппа едар вобумбы. Ушагъар чӀекӀы хъавъин, адамер сармат авъин, хизанмишис хидмат авъин, миз иваджын, хивни арал гьурматнан. Чуна арал нач тавурна, йишда Гьусни ади Къурдулни хивенче. Шики урашди саулли калма гаф гьаъас Гьусни адиква. НаӀхбе хизан хеп хъаву, наӀхбе адамийкван яшайиш, наӀхбе гьаман ушагъар чӀекӀы хъаву, нени тарихлини, нени дагъамийвалбишква йи, гьиджо йи къаджы, манни яшайишни гьакӀе искӀинна гаф гьаъаста Гьусни адиква санаш. ЙицӀыхьоле сени хайла хъязи калхону ферме гуюриха, гуймецар. Хьоле сени маа зер бикеза. Гойне маа чагъи арназу, къатӀеле сени яха, лека къарзу, гуймецанча. Лека къаринчиге аз йиза ари кваса яшен йизда чодж аркӀынна армияхъа. Армие чакагъыз къале, Тувлайна шагьар, илдя бу къале де, Тувлайна шагьар али бава. Манче захъ маа аргы, лека къаргы юрния ферме ар. ЙицӀеле сена зербы гезу. Хайле халекъа хъары лекъини. Зербы гезу, тон сукун гека, тон биринзен гека заз. Гьамахур дала мишига сатяра квасана. Шенче хьебцӀале йигыбле бадавайле хъи къарна цума эскеривалинче. Къабас яхъяди, ушахар ука, йицӀеле ман ушахар ука, жайб гьабтӀу-гьабтӀу Аллагьсик инкар баахъ. Ихир ушахар, дехе бередих, дехе бередих. Хьебыре дих, хьебыре йиш. Хебери Аллагь савуна ву мейбумну дих, рагьмат йихьа, сайзаван ахрумар. Я увод гъунати, увод. Гьама-гьамна зулум опкунза, яман зулум опкунза. Шала къалайчи ва халкьан къаппа къанука. Зу гьана нукбы эзиймбы, нукбы къийшилимбы, миши къаргьар къунна. Гьиджа инкар за ахудеш. Хо шери цӀаӀхбишин саке и кадамака алгъиб, гумет чӀалагеенче алгъиб къабайле. Нота бан ярар ыхьа деш. Мыкханче къыгъа, вочике къыгъа. Сарвагал къавай къан. Гьамна зулум опкунза мани вахтал. Гьамна зулум опкун. Дявайни вахтал езна еташика. Садаквала сыпурка тихари, идарабы садаквала. Гвани мягъин са къап, гьазби тюрсбы, карбы, тюрсбы носа гьетер дес я. Быкырын мишик галет йыхьа, дуьз миха къада къаркъла зикъа элето. Дявайни вахтал, дявайни яха саимбы хиве ыке тюрсбы. Рагьат экезив да экезва. Гьама гьарда зы йихьа. Колхозе нукбы эзиймбы, нукбы къийшиймбы. Особо зас се гектар жигайн къо йицӀили ити дасха къуйва. Зазва ла бати ыхьа. Гвайли меда свалязки зимсат юза. Хама киндига вад быкырын гектар къо дасха. Гьам зе эзо. Гьам итияши алабагьа къийшиле. Къийшиле ши къыкъ, ши аттаб ши яха. Ши жад ихтиярияд ыхьа ман. Гумета чи едар абы эзем яна. Гьим ше торпа гулет се хаппу. Кала хабан ши миши пу къавайли шени. Эвлен шапим де. Карбо димани вахтал. Хайди карат. Шукур Аллагь. Совет гьукуматна вахт вухьа. Дявайна гул вахт вухьа. Йизда кӀылла чодж аркӀын армияхъа, харна гьаркӀын деши, балкан киса армияхъа. Балкан армияхъа, инсан аркӀын, зу армияхъа гьаркӀын, зу гуркъ къумуз карсана зы йихьа. Ира гъужурайла зу деш, ше зу харнава, зу вана баччи ва зу залкъа билмиш. Фылан каргьа, фылан каргьа, фылан каргьа ва. Вани лиза гьа. Гьама гьам доламишиб кумса тяра квасана. Къалле калима, мана вуш дехивни, зафайни гьакӀи, шунат иви, жуйи. Сагъол. Суал сад. Йишни хиве хеппа кьаӀсин едар вухьа, история йишни хивын ацӀан, Аллагь рагьмат гьавъуна манбишилхъан. Аллагь ки айхуна йишни хиве гьамана са херна адий ворна. Ман ши табрик ин йишни хиве гыргына гьар кӀунжакъан, мана поздравить ееъана. Мангъыле гыргыда йишни хивын история ацӀа водун, жамаъатын дуруш, отуруш. Хеппа поколение мангъее утира вод, я вацӀа желе, гыргыда жад ацӀа водун, мангъыхъа хеппа неве вобунбы. Гьабби сатар, машааллагь, жанана, жанана сагъваллайкасана. Гьамиша гьамур сагъра ихьес, шокасана гёрушмиш вухьес къисмат яна. Сагъол, чази, сагъол. Сагъол. Сагъол, йишни хивер ман ешли инсаныкай хивына жаб баракат вобна. Я Аллагь, мангъына чилер херла Аллагье хулили гьуво гьамани йигъыр къами, жанана сагъваллайкасана ешемишхьес къисмат яна. ЦӀаӀхни миллет халкь хеппа едар. Шаважги къавум адамиш хидмат гьавъун. Ат хеппа едар вобун магах багьасын. Ши къайна вобун Курдулни хиве. Вобунбы щта цӀаӀхбишин едар. Миллетни араяр са ворна заъыфа, ворна Курдулни хиве. Чени до водун Ханум адий. Зы ухни дак кӀыляйху. Едихъа йизни йихьыбилле ушах ыхьа. Чойи паман кочес авайкӀан гьажуйа чӀакӀы хъавъуйнбы. Чени даӀвъийни вахтал кочес йизна дак даӀвъээ хъикӀу. АркӀын даӀвъээхъа, даӀвъээ хъикӀуна. Гойнер де манбы едее чӀакӀы хъавъуй, ши хьебылле ушах: кьоӀйре гаде, са ичий. Гьаман едиква доку газынар. Херхъихьа 18-ни ешее адамийс аркӀын. Адамийс аркӀын, гьажуйа, колхозни ишил ишлемиш ейхьи, колхозна иш гьавъу, некбы гийшыл, хьидбы ташмиш гьаъу, манчиле хъийгъани варабы гьаъу, гойнед гьажуйа гьаъу, варабы гьаъу, гееч фермее йихьа шенгъус кумагний гьаъа, гойнед гьажуйа гьаъу. Йокьулле сенна сторожийвалла гьавъу. Колхозе. Колхозе, мектебни сторожийвалла. Йокьулле сенна мана гьавъу. Маъа таман некбы гийшал, окӀу топмиш, окӀ хъоова. Гивийшал гьепший мани давурыл. Хъивкекка гьепший. Едарше жаб. Адамер вухьа деш. Адамер вухьайнбы дешийман, имей адамерше къарели дешийман. Гьажобы де едарше гёха даӀвъийна вахт. Гьала даӀвъийхъа азада ахуна. ГьаӀмаӀхуӀмна вахт ыхьа. ОкӀуб гьамов чалмиш гьаъа. ОкӀуб гьамов кьоӀб тон бишхьа, кьоӀле тон. Нек хъека, хьидбы хъека, некбы гийшал, чика варабы гьаъа. Чин тахыл бибитӀала ишгуни ва ишгунийни гьаваъана, гойне чика тахыл вухьа, гьажуйа, юхийхъа ве тамузу, юхийхъа веккека, гьажуйа, гивехар, чиквасан ушахар доламиш гьаъу. Бес гьукуматын гьамуэмни гьажуйа малкъара ыхьа, колхозухъа чавра ыхьа, гьамани дери ат, гьамани чейлагъыл. Фермабы ыхьа, къабли, 30 мийгына давар, чавра вухьа. Къыжмина аваха, гойне чис мана, някъ чис никӀ гьаваъана, окӀ мана гьажуйа умеед чис никӀ гьаваъана. ГьаӀмаӀхуӀмни ешемиш вухьайнбы, бала. Колхозна ферма хиве инахъа вухьа, хеппа малыкӀ. Бес иняъа ферма ыхьа, йизна едир доярка йихьа. Хеппана дояркабишин шу колхозна. Хеппа, мана ХӀусын къарий йихьана, са ХӀусын къарий йихьа, са йизна ед йихьа. Зербы геза ка гьажуйаъана. Манбишика мыхыб вухьа. ХӀайванар хетта колхозе. Хетта ыхьа, вобний са 30 менена вобний. Гезанбыд вобний, шенсабыд вобний. Гьо. Гойне манбы, гойне ишгуне гьаъы, вад искалакеехъа вара гьавъу тахыл хъивкекка. Йиз битӀал гьаъа, йиз темиз гьаъа гибий, гьар гьамаӀхуд яшайиш. Девийне вахтал гьамаӀхуд гечирмиш гьаъу. Геш, геший водун. Мане девирыл ыхьа деш. Кьыкь гыда хьалаква. ЙыӀкьаӀл ыхьа, гьоо, гьоо. ЙыӀкьаӀл ыхьа, деш мане девирыл. ГьаӀшде вод амале, балкан, едаршиле алябатӀа. Манке кьыкь да мане едаршиква ний эйхьен. Ман шу колхозна иш гьаъа, ишилна гъа, шу хъабха ушахар, де ушахаршин едар. Ушахар нане ахва. Ыхьайинбы, закъа ыхьайин молюлле ушах. Молюлле ушахыд ыхьайин, джойиб ярына авайин, чӀакӀы хъавъуйинбы. Гьамане нишияб авахайхьений. Хьянид адайлений дереенче. Ашала хивнийхъа ний удгодаце. Ман Башире хъады майхьен. Йишни Башире ман йаӀхъ буджий гьаъу машинасна. ГьамаӀхуб яшамиш вухьа, балаший. Окьуб, ос табан йыӀкьаӀл ихьей. Хьала мане фермийхъа осаншалаб адыджока, сюзме гьаваакка, айран гьаваакка, гьамаӀхуб ний доламиш оохьенбы, четинна уӀмур ши гьавъу. мане вахтаква. Гьала гьаӀшде гьайин ушахаршис пыл гьелей, гьиджойий эва водод. Манке еени сахъа карана вухьа деш. Гьамане йисйенхьинче хъаъат эдехьи. Гьиджойий, гьамаӀхуб ний ушахар доламиш оохьенбы. Мана йизна адамий ерайна бошана хьинна карий ворна, зы лаб ний колхозни ишил йыхьи. Качибий аркӀын Астарханбышил. Иттыгъ чавра-давар гьиваджен быва. ЙаӀхъыке канава нишисарий эхьи деший, манимее хавас ушахаршилхъа, манимее гъа деший. Мана колхозни ишил деший. Мана йаӀхъына хаӀн хъыккека ва, йаӀхъынахана ыхьа. Ишыкьбы хъыккека ва, манчил ыхьа. Деший, мана шал хъайни хизанылхъа, ушахаршилхъа асыл деший. Хаппай ГелмецӀанче къалиб хьухъа, будан вуш асыл деший мейгиний. Окьуб гьиджойий таъин. Кьуджмисна ишиб гьавъуна. Ушахаршиква, мане хурун ушахаршиква гьамаӀхуьр яшамиш ейхьуна. Гьамакин кьасир хъийхьана, гьаӀшде гьиджойий гьаъас. Адам акьи хъазин гичӀий водун. Адамийле джуле гичӀий. Гьоо, джуле гичӀий. Гугьунала гьиджойийин инкар гьаъу гъу ва, гьаӀшде икӀараншиле къезу гъу ва. Кьвалли седи сурайна гъалирхьуна. Гьаманчиле къейд зы эъэн, вац гъус, гьакӀин гьайин карбы тавъуйинбы. Гьаман яшайиш ыхьа дигье. ГьамаӀхуд ыхьа. Мысын мыкӀан вахт, еде коьчес хъивккекай, гьоо, шахъани шихъа, Азербайжан, къашынче хъавайлей. Еде квай гьамаӀхуб вухьа. Йиц 18 сений адамийс аркӀын, гьаман яшайиш ыхьа. Молюлле ушахыд ыхьайин, хьебу, мухойре ичи, хьебуйре гаде, эн кӀынна гьайна вор. КьоӀйре гаде вор заква гьайна аху. Сагьина сайир джура йихьа шагьар ворна. Ичер панна, кимина Ростов, кимина Кизляр, кимина ЦӀаӀхе, Азербайжан, гьарна са этрафыл вобунбы. Кикирдан ГелмецӀай ворна кӀикӀунна. Гьама шинийб яшамиш авху, гьама джегьилериб гьамаӀхуб ихьий. ГьаӀшде гьала джуш гьелен, чилер раӀгьат быгъун бе. Улекке, джан огъул, ушахаршис пыл къелен. Гьиджоо, капитал эва вод ман къелен. Шал гьаманбы гъадже деш, джан огъул. Зас дакк хъикӀу пенсия, зы 16 сен йихьуйле хъийгъа ва, дакк хъикӀуймишле. АцӀа деш джан манбышей, джони фикир хьамуд, гьенде джос дагъамда водун, ийе, дагъамда хьинне, раӀгьатын джига тӀалаб гьаъаджеш, манчике йе иш. Манбы не рази, валлагь, хиста иш дешда имкан. Закъа вухьа дя, ваӀкьаӀбыд къошурунбы, има нишикъа нубатбышикъара гьаркӀынна, адамий хаа дешна, гъанчена исан оъна у. Нубатыкъара гьаркӀынна ваӀкьаӀбышихъа, нахрехъа, ушахар хуруба. Нубат къадын, адамер деш, наӀхуд шуяджи. Шен арын гъу силесын карыд хавадже, пыл деш. Мана теэдже, гьарна джус беле яшамиш хьедже, югба яшамиш вухьедже, манчина терефкар зы ворна. Зы гьайна адамий икӀаранчиле хъийгъа, джан адам, гъу закӀан битавуйин, гьаӀшде гъу икӀар йизни хылеле нишис алирху ва. Гъу ишлемиш гьаъ дес зы ва. АӀкӀелис хаӀххаба йыхъбышин едар. Халкьна намус иваджен му шу вухьа. Гьар карас ирымму йыхъбышин едар. Джамаат ахта хъаъан му шу вухьа.